Uta karamba, uta karamba, uta karamba. Maru ti loaku maru, ngaha ti loaku ngaha, kombi made mpoa ma kanggori mpoi. Sa'i, sampe ja ademu, Sa'i. Saya. De ausi ita ke? Kone jabi itu si kamu ke. Wento kone be ede. Lebai ja. Kacei mada henca si ita ma goncu bou re. Au? Kocu ja ra asa nggomi nggahimu nahu bune henca. Anu masam suruh bade, mido ko bade done ro. Anu masam. Iyo, waura bade ita ma ngau re. Tiwara mulai bune udi mate re. Au? Ngau wali kapati kalo. E kombi e. E kone cabe ede mbani. Lalo ne kai saya kan. Nah, we saya kan nggomi. Au di ndake saya? De mai paku tambe cap ni. Tambe cap de wai. Di lowi ni, di ngaha. Ira, de ngaha ma cencera nake nggak level, ndai ngaha ma cencera nake. De si bade ta lao awi didi ni re. Kari lao hademu loko made sembilan tuki. De indo ma ne ngoa, pokoknya ndai ake lu'u restoran ndai e. Ndai harus ngaha ma mahal yang mewah gimana-gimana gitu. De iyo ba paha ma mewah-mewah. De iyo na. Paha ma mewah ni bune fanda mengi. Jena mawa. Maka seku mayat hidup nggahi mada re. Alae. Ih, ma bau mu? Pili. Bau mu sayang, ma bau mu? Au mi mahanu. Pili. Tu cuma pantat lagi e. Samangi si pili. Na ka nyut, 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 dente. Ede kan dagang palo ni cara ambi re ni. Iyo. Ih, de pili mau jan. Telo kan nai saya. Ma bau? Ta lampa-lampa. Tiwa'u kare hade wali ma mada wali. Tenang, tenang. Wara piti nais. Na mboto piti nai re, tenang. Ama nahu mboto piti nggak? Iyo pa mboto piti. Nai. Ama nahu mboto lo sa hasilna. Pokoknya ndai dua hasil ama nahu awi didi ne. Hidup belanja ndai dua lalo. Oke, sayang? Oke nggak? Kombi e. Lao e. Ba kombi. Pokoknya nahu lao, nggomi harus lao nais. Oke? Nahu ma dula wa'u. Oke, sayang? Mai, nahu ma dula wa'u. Kombi na ringu, ambis. Au nggahimu? Mustoi. Nahu dula wa'u. Kombi na ringu, ambis. Ama e. Ama e. Ti ama akhir. Lo kocok sih, tak baru rujahan nih. Mbei ja piti ni ama. De kocu asa nggomi ke ana. Tiwara tahu raho piti. Kone jadi itu si nimbani ke ita ke. Piti au ncau butuh nggomi e? Di lampa-lampa kai ni ama, di okai wali si masa ganteng mada ke. Lampa-lampa tiwara piti, lampa-lampa siwe lo. Maluku di Ambon ni. Astagfirullahaladzim. De percuma ganteng nggomi ke pala, nggomi di mpa siwe. Lembe nantoi, siwe di mpa nahu. Ti ja ganteng nahu ake ni? Ede, roi weki ganteng ama. Emang mau ganteng ti ro mau? Pala ringa ku haba nggahi ma. Munga sempelam to ni, caru ade ku ringa kai ma piti ta. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Ana, ndake nahu ma lao ta tolo e. Wara ngaha ba keri fare. Nahu ma lao. Ya. Made dou cowa nahu lao kan.